Tun prcham sak raan Kchiir Laaika va Nowlamrek maa 15. Pau bul le daksa kbur. Malam 1. Mukpu ngi Moses le Aaron hin theda, malam 2, Israel nau rek hin hava athe piik lam, pselpa kumi khat te dirbur mton pha thung va mma ava kbur. Malam 3. Mma ngi dirbur anta, dirbur mton pha thu mubur sa nga ava hava. Mma ngi dirbur tong me joso, dirbur mda ton kerkham dok daat joso va mma ava kbur daat. Malam 4. Dirbur ktong daat pselpa ina kom ava kbur. Ungu mma konna dokim kai kbur. Malam 5. Mma ina kekmei dok kumi khat ava mdona nak ka mdo arsu ra ungu dingi mkotrut sak ra anto sdat joso va kum yin dokim kai kbur. Malam 6. Ungta dirbur ktong daat pselpa konna thu kok ong mi va mdona nak daat ta mdo arsu teng ra ungu dingi mkotrut ra ungta daat joso va kum yin dokim kai kbur. Malam 7. Ungu dirbur ktong me pselpa kuthung dok mi va mdona reka mdo arsu teng ra ungu dingi mkotrut ra joso va kum yin dokim kai kbur ra. Malam 8. Ungta dirbur ktong me pselpa ngi mi tuni ptil mupthat dok bi mi ava kbur sra. Mma ngi mdona arsu dan le dingi mkotrut dok ra joso va kum yin dokim kai kbur daat ra. Malam 9. Mma konna longkhom tun kok ong mi a kbur sra. Malam 10. Ungta mma tingi kam dokim kai kum yin dokim kai kbur ra. Ungta lulu thungki dona kmei dak sin mi va mdona nak arsu dan le dingi mkotrut ra joso va kum yin dokim kai kbur. Malam 11. Ungu dirbur ktong daat pselpa ngi mkhut utrut na mi mkmei dok bi mma dok nai mi ava mdona nak arsu dan le dingi mkotrut ra joso va kum yin dokim kai kbur sra. Malam 12. Ungta dirbur ktong me pselpa ngi knek bel mkmei dok bi ava tupkui pthi ra ungu bel un kim kai tupnu ra. Malam 13. Ungta pselpa kumi khat te dirbur mda ton thungki kerkham dok na niti ni tkiu nam phak bi mma ngi mdona rek arsu dan le i lung thu mkotrut sak ra audil rongi mma ava ktleu ro ra. Malam 14. Ungu mani tret na niti utru kni mata in utru sun kni sindan le lubu in tkudut na mun trung beni Mukpu angi thimpu hin nda putlan ra. Malam 15. Ungu thimpu ngi kata pnu thlai don pik don ungu kata kaka thlai don pik ra. Anta thimpu ngi mma dirbur ton na kbur va Mukpu hin putlau pik sra. Malam 16. Ungu pselpa kumi khat te ava mdak sa thungki mdirbur mdi mthu dok bi mdak mkheng nga mkotrut sak ra joso va kum yin dokim kai kbur rek am daat ra. Malam 17. Mma mdak sa thungki kuthu mdi ava ngi mdak dok so leiji mdona arsudan ungu mdak ka dingi mkotrut sak ra ungu kum jin du khim khai mma ava kubur dara. Malam 18. Ungta pselpa va ngi snu mkun lom trim pha thu mdim thu leiji mkni ini dingi mkul thu dok ra ungu kubum jin du khim khai kubur lamra. Malam 19. Snu kumi khati thla ki kni mton bi mma va ni tkiu thu kubur dara ungu mma thong mia kum jin du khim khai kubur dara. Malam 21. Pselpa kumi khati mma ina mkmei dok bi mdona na arsudan le dingi mkul thu dara ungu kum jin du khim khai pselpa ava kubur ra. Malam 22. Ungta mkon na kmei pselpa ava mdona na arsudan le dingi mkul thu dara Josova kum jin du khim khai kubur ra. Malam 23. Kum tun mata mkon na longkom kmei dok pselpa va kum jin du khim khai kubur ra. Malam 24. Ungta pselpa kumi khati snu ngi kni mton dan arlani kun lom tri sora mleni mma ruka mkurbul bi ni tkiu na thu pselpa va kubur sra mma ina le mkon na khim khai kubur sra. Malam 25. Ungta snu kumi khati mpha roi sot reni kni mton dat bi ni tret thunga mma va kubur. Malam 26. Snu ngi kni mton pha thu mma ina le mkon na khim khai kubur mleija mma mdak sa ava kubur. Malam 27. Ungta ava le knor chap pselpa mii a kubur sra. Mma ngi mdona arsudan le mkul thu dara Josova kum jin du khim khai kubur ra. Malam 28. Pdainu snu ngi kni mdaton kerkham dok bi mma ngi mni mian taidon ni tkiu mphak dok bi mma va katleu. Malam 29. Ungta mni tret na ni ti mma ngi utru chai kni mata in utru sun chai kni sindan le lubuk in tkurdut na mung trungut bengi timpu hin do perlap ra. Malam 30. Ungu timpu ngi utru khati pnu tlai don pik don ungu khati utru in utru khati kaka tlai don pik sra. Anto Mukpu ngi hin timpu ngi tlai don pik don le perlau pik sra. Malam 31. Hanto Israel nau reka kubur mii rek thungki adu tren pik naran leija mmaanni kubur dati mdiu inbi nik in ksir ava kupsau krep lamra. Malam 32. Hava kni ktong le pselpa thungki kthuk mdi ngi kubur mkutut leiji kni ktong ngi kukoi snu ungu snu jo psel jo kni budir kutong dati kun lom kheng nga kubur mkutut leiji nolam ava ba. Tuni ki tpersamin Nowlamrek ma 15 tpersamin na wang tua. Psi laika jam karya sakin kai pan hong Jisu sutra lagi pesan sa Jisu.